Ok. Bonzour tou dimoun. Donk, mo remersi ou azordi, donk, pou latansion. E si mo pa tronpe, se premie fwa ki enn media, donk, MBC, gagn lasans vinn dan enn kolok koumsa pou exprim enn tipe seki li ena pou dir. E sirtou, dan kontex itilizasion langaz kreol dan media. E biensir, sa fer mwa oner prezant sa refleksion la. Alor, dabitid mo deryer mikro, devan kamera, la mo devan zot, epi kontex inpe diferan, me nou pou sey pas mesaz ki nou anvi. Alor, mo apel Christelle Lebrasse, donk sa fer plis ki 16 an ki mo travay kouma zournalis dan MBC, senior news editor, e se osi enn fason tipik ou kouma finn ena evolision langaz kreol depi MBC finn kree, ena plis ki 57 an de sela, e ki rezwenn zisteman lor tem sa kolok la zordi, dan kad laselebrasion Zourne Internasional Kreol. Alor, kreol dan media piblik, donk, nou pou fer enn sirvol sirtou dan nou lemision, nou pou koz lor bann gran moman MBC, sirvol dan bann diferan departman, Kreol Morisien dan redaksion, dan prodiksion, radio ek dan Rodrig, ek osi nou pou fer enn analiz bann progre ki finn ena dan Kreol Morisien dan kontex MBC. Donk, bann gran dat ki nou ena dan MBC, donk, ena lakreasion MBC, nou pa pou tro pas ladan. Ok, la, ou santi nou fer slide show. Donk, bann gran dat inportan depi kreasion MBC, nou pou atann nou, sirtou bann 20 dernie lane, kot finn ena zournal kreol ki finn koumans pas lor Senn 2 a 19er. An 2013, finn ena lansman Senn Kreol, ki ti pe pas lor Digital 17, donk lasenn 17. Epi lane dernier, Senn Kreol inn vinn MBC 2 Senn Kreol, kot li finn sorti lor 17em senn, e apre sela, li al lor deziem senn, seki disponib osi, permet bann program disponib lor bann rezo sosio MBC, lor portab, donk, setadir laplikasion de MBC, MBC Play, e ki permet osi bann piblik morisien kapav retrap bann emision ki zot pa finn gagne pandan lazourne, parski tou lor replay, seki pa ti ena kan li ti lor senn 17 an 2013. Alor, fonksionnman MBC, donk, ena enn organigram ki mo pe prezant ou, ena ladireksion ki okip tou laparti administrasion, marketing. Epi nou ena bann lezot departman, engineering ki konsakre a tou seki transmision de bann emision, de bann program, e osi resepsion bann program atraver bann kab satelit. E apre nou desann, nou al dan departman redaksion. Alor, redaksion, la kot mo ete, sa fer plis ki 16 an ki nou ladan. Epi nou desann ankor, nou al dan prodiksion e osi dan MBC Rodrig. Alor, la, seki nou pou interese, nou pou koz lor laparti redaksion. Donk, se poumon de la MBC, kouma nou dir. Se newsroom, ena anviron enn 70 zournalis, ikonpri so sef edision, so bann kameramenn, so sofer, so bann monter. Ek ena anviron sis lekip sak zour ki deplwaye atraver lil pou fer bann program, donk pou al kouver bann reportaz, dabor bann invitasion ki nou gagne di piblik. Ek osi, ena defwa, nou, antan ki zournalis, nou ena osi laliberte, nou mem, propoz bann size ki nou anvi fer, bann size aktialite, e la, nou bizin rod bann invitasion, setadir nou rod bann interlokiter, bann dimoun ki pou partisip dan sa reportaz la. Alor, kouma pase kan nou al lor terin? Donk, bien souvan, kan nou al lor terin, nou ena enn posibilite, donk, nou mem, nou koz an kreol avek bann dimoun ki nou al rankontre. E parski nou met nou dan lapo enn telespektater. Premie zafer, mesaz bizin pase. E se la ki, kouma dir, nou mem, enn tipe nou determine ki langaz nou anvi servi avek nou bann interlokiter. Par kont, dan institisionel, dan bann kad kot ena bann minister ou bann organizm ki pe organiz bann evennman, bien souvan, zot koz an angle. E nou, bien sir, nou swiv reportaz la, me zafer diferan kan nou rant dan MBC pou nou ekrir nou text. Dabor, nou ekrir nou text an franse, parski nou ena sink zournal dan MBC. Donk, pou nou, dan nou departman, se sirtou franse ek kreol, epi dan lot departman angle. Donk, nou ekrir nou text an franse, apre nou mem nou fer nou tradiksion an Kreol Morisien. Donk, sa, se pou nou, donk, bann zournalis. E apre, kan il s'agit dan lasal montaz, kan nou pe fer montaz, nou bizin, e nou ena lobligasion, hein, tradwir tou bann text ki koz an angle an kreol. Setadir nou rod enn tiers vwa, kot dimoun la, li pe tradwir pou zournal franse, tiers vwa la an franse, e dan zournal kreol, tiers vwa la, li vinn an kreol morisien. Dakor? Donk sa, se nou lobligasion ki nou ena, e tou nou reportaz ki nou fer, nou bizin fer de version, enn version franse ek enn version kreol, pou sa de zournal, 19 er 30 ek 19 er. Alor, si nou fer enn analiz dan nou zournal, nou pou trouve ki, zisteman, dan nou zournal, ena 90% de bann interview ki nou pase, li an kreol morisien. Bann 10% la, li bann dimoun ki prefer koz angle ou koz franse, me bann Morisien, aster la, nou trouve ki zot tou pa ezite pou zot koz kreol morisien, parski deza, nou mem, nou fer sa travay de baz la, kan nou al lor terin, nou fini dir dimoun la, nou fer enn interview apre. Donk, si nou pe fer li an kreol, zot bizin konpran ki zot pou reponn an kreol morisien. Me nou pa obliz zot, me se enn tigit tandans ki nou remarke o fil de sa bann 10 dernie lane la. Alor, zournal an kreol morisien, donk, li pas toulezour lor MBC 2, Senn Kreol, ek osi lor MBC Sat, 19 er. Sa mem zournal la, enn dire 20 minit, ek bann reportaz pase avek bann tradiksion, kouma mo finn dir li. Ek osi, nou ena bann tradiksion ki nou fer, bann paz internasional, ek osi meteo. Bann prezantater, zot bann text, zot gagn li an franse depi bann zournalis, e nou, nou fer tradiksion dan nou langaz. Se vre ki defwa, ena enn tigit plis fransize ki lezot, me se sa enn travay personel ki nou bizin fer. Alor, osi, nou ena bann ka eksepsionel ki arive dan zournal kreol kot nou gagn bann invite. Par exanp, ena gro lapli, lapli toransiel, siklonn, nou gagn bann invite ki vinn lor plato, ki exprim zot an kreol morisien, e sa bann mem invite la, zot al dan zournal televize e zot osi koz an kreol. Donk la, zournal televize kapav permet li koz an kreol kan nou dan bann ka extrem. Mem sitiasion kan nou ena zournal midi ki pas, 20 minit ki pas an franse, si ena bann ka extrem, aksidan, enn evennman, enn insidan, enn evennman inportan, invite vini koz an kreol, zournal baskil an kreol, ek osi bann intervansion bann zournalis fer an kreol, pou ki bann piblik konpran vremem ki nou dan enn sitiasion inportan. Azordi zour, zournal kreol, donk, li gete par 90% lapopilasion. E dan MBC, nou ena osi enn lot dosie ki apel Focus. Donk, Focus, se enn dosie sak merkredi pase, kot nou pe tret bann tem tre inportan, bann kad, bann minister vini, defwa bann minis osi, fer mesaz ki zot anvi pase, e nou ena osi enn tan avek bann popilasion, donk telespektater kapav avoy zot kestion atraver mobil MBC, e sa kestion la, prezantater la poz sa a bann invite ki lor plato. Nou pou trouve osi bann kanpagn sansibilizasion de pli an pli pe fer an kreol morisien ki pe pas lor senn MBC. Pou fer enn pe lexanp la, ansam avek CSU, bann program minister, fer lexersis, tousala, de pli an pli, nou pe pas sa an kreol morisien. Nou al dan departman prodiksion. Alor, prodiksion. Bon, si nou kapav fer sa, nou la. Très bien. Ale, nou les ale enn ti koneksion tande. Donk, sa se MBC Senn Kreol, donk, MBC 2 Senn Kreol, akote li, tou bann emision redifize lor MBC Sat. Le moto, donk, li pe tande pou li zwe. Le moto, se Nou Morisien, nou kreolite. Ou pou trouv sa lor MBC 2 Senn Kreol. Ena 4 er lemision toulezour depi 19 er ziska 23 er. Sa mem bann emision la, zot pase an boukl pandan tout lazourne, tout lasware. E osi, li pas lor MBC Sat. Donk, bann dimoun ki pena MBC kot zot, zot ena bann senn, zot kapav get sa lor MBC Sat. Ena enn plizier emision ki nou fer, Gloire d'antan, Morisien Konn Ou Lasante, ansam avek CSU, Nou Rasinn, e kouma ou pou trouve tou sa bann tit la, se kot nou pe respekte grafi, donk an kreol. E bien sir, mo pa pou bliye emision Lir, Ekrir Kreol Morisien. Ena boukou parmi zot ki finn invite dan sa lemision la. Kouma sa finn ne, nou finn ena enn rankont. Mo ti ena enn rankont avek Marjorie Mignon alepok, 4 an de sela. Akoz li finn dir mwa linportans ki nou propaz enn tigit grafi larmoni. E se la kot nou gagn bann diskision avek, mo amenn sa lao avek bann sef prodiksion, e la kot nou trouve, me se wi, nou bizin fer li. E mersi a Liniversite Moris, donk, profeser Arnaud Carpooran finn ouver nou laport liniversite, akoz bann lecturer isi, Christina, Yannick, tousa, Yannick Bosquet, finn nou rant dan zot klas, nou swiv klas la e nou montre a telespektater bann regleman ek bann konvansion. O fil de tan, donk, lir, ekrir kreol morisien, nou pa fer zis sa, aster la nou fer tou seki antour lalang kreol morisien. Nou finn deza ariv a plis ki 200 emision. Li pase sak vandredi lor MBC 2 a 20 er 30. Avan, li ti ena dire 13 minit, aster la nou ena li lor 26 minit. E osi, li disponib lor nou paz YouTube MBC ek bann rezo sosio. Alor, mintnan nou al dan radio. Alor, radio osi, informe, se edike ek divertir. MBC Radio ena sink senn. Seki nou interes nou, seki lor peak time dan radio, donk, ki komanse depi 7 er. Ena enn zournal 8 er edmi ki an kreol morisien, avek bann interview, tousala tradir an kreol morisien. Mem zournal apre pase 18 er aswar, me selman pena enn interview, se enn rezime. Tou bann programasion lor radio fer an kreol morisien, sirtou dan peak time, bann emision varie, ki tret bann tem varie ek inportan, legalite de zanr, lasante, ek osi bann drwa. Alor, kelke mo ke mo pou site ansam avek CSU, Antidot, Dosie, Laredaksion, Lemagazinn. Lor Radio Moris osi, ena plito bann emision variete ki pase. Me seki nou interese, seki ena de animater, Mami Clown avek Sama Migal, ki anim zot bann emision dan latrans 11 er ek 1 er. Ek zot itiliz limour, ek zot fer mesaz ki zot anvi fer pase a lapopilasion. Nou pou sit osi de lemision ankor, se Alkolik Anonim ki pase sak deziem mardi di mwa, ek dan dimans, Baro pa aret lavi, kot bann deteni ek zot fami kapav ena enn lien de kominikasion. Alor, mintnan, nou pe al dan MBC Rodrig. Alor, MBC Rodrig ena enn redaksion 20 zournalis, parey kouma dan Moris. Ena enn zournal an kreol rodrige ki pase 19 er lor TV Rodrig, 25 minit. Alor, isi, sa fer 12 an ki MBC, zournal Rodrig dan MBC pe pas avek enn konteni 100% kreol rodrige. Donk, so bann titraz, so bann tradiksion, zot respekte, donk, tousala, kan zot pe fer zournal kreol, donk, tou, tou, se 100% an kreol rodrige. Parey kouma bann emision ki pase, ena larg swa de emision ki pase dan MBC Rodrig, dan radio osi, donk, ena 95% bann emision ki an kreol rodrige. 5% la, se de lapar bann animater, normalman, ki, defwa, zot anim zot bann trans, kan zot koze, hein, donk se enn variasion de lang. E nou pou bizin dir osi dan Rodrig, 100% dan term prodiksion lokal, avek plizier size, sanzman klimatik, enpe lexanp, mo mem ete sekirite routier, drwa bann rodrige, lasante, tousala. Donk, nou ariv a konklizion. Vwala, atraver sa 15 minit la, nou finn montre ou kouma MBC pe fer pou promouvoir lalang kreol morisien, kreol rodrige osi, dan Rodrig, parski se nou devwar antan ki media piblik, fer valorizasion nou lalang, ek pou sa, ni zournalis, okenn zournalis, laplipar bann zournalis, mo kapav dir li, e osi bann sef dedision, li pena okenn ont pou nou koz nou kreol morisien, parski mesaz la sirtou bizin transmet a lapopilasion. Bon, se mo ariv mo 15 minit. Mersi boukou pou deba.